Eme manga sasa bao Kristen mo. Ma, coba manga susah ya, bela sih. Bang, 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 bang. Tinggi tadi angkat. Kuta anak kata sua. Larang buat tukar sosok moko. Bobo kena udah rokok, sih, kena udah ladas. Roma, pati kita nani lebih nasa tema cemai. Ting kita becur. Toi kita bekana mari. Ma, kepok. Bukan tua. Mamamu udah pulang pun. Ana, ole bae sebenarnya. Nggitu kole ngasang ase kae daku. Ase ata teti piring. Weta ata tene be musi. Ama nga keta ya ata tema molor ne baba kidisi. Itu taranggo anak. Maya ne maya, te maya nata sate baru si. Porong ne laki paras kepi ana memang kira. Dopo koya balik kaki. Itu tarang toer bola hoa tuaka minta maaf. Abi. Bo. Tuaka kerikil. Ter. Inung de itu aku tong de. Kacau utama lah ya. Apa ke Bitcoin, apa ngasanga? Reklame dan sponsor. Iya. Neha, apa dite ma? Aya, dite ole te ola. Reket ie, rekok ngasang leso. Bilang laku, bilang le dite. O kali cemol enggak. Jadi ya, yang bilang dite ngasanga, ma. Ole maya bunga, maya rike taga tok kami. Itu kole apu du cai kami. Leo tera bia ngasang anak lemende. Ma. Asi nggitu de. Tu keta manga ya. Sekali pati bamia ngasang anak lemende. Memang kami kole ya, leo tene tuka mese kami, leo joreng keta tuka koe kami. Aya, begitu cai kami, suruh dia. Begitu kole cai kami, jadi ya, toe dolo toha kapu dia. O, ngasanga mata dia ta. Lain keta ya, rauta ada hote koe kami. Aina-aina ngalis. Cukup nada. Macam nggitu sih. Kan cai kami ngasanga. Ase kae ngasang mana. Kan Pales. Tutung de ngasang de maya. Todo anggo ce. Sama keta ni bawa kapas bobo lo. Di kali hote kami kole ma. O, kaina tuak kami, naik tene nga kapuang naka ite. Tutu tiba minte carewa tiba ya ika du koen. Bikas, coba kole lagi ada itu aku. Aya bikas anak kota colengan, ada demende, do maya, bayi tadi pun mereka semuanya bawa kita kedua. E, aya kita ini. Jadi ya, kekep te maya lecet. Bawa ki kole ma, bawa tok kami. Aya bawa kirami, ngasang anak lemende, ata temolo. Kalau manga cerita, rikte ngasanga pati na ngalis, sekarang enggak. Bita sa talian, apa sih katakan? Ai mai nami de, tinggi berkagum apa? Berkagum dua, tinggi boleh loke, baca ta. Eme manga sasa bao Kristen mo. Ma, coba manga susah ya lain sih. Bang, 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 bang. Tinggi tadi angkat. Kuta anak kata sua. Larang buat tukar sosok moko. Bobo kena udah rokok, sih, kena udah ladas. Roma. Pati kita nani lebih nasa tema cemai. Ting kita becur. Toi kita bekana mari. Ma, kepok. Bukan tua. Mamamu udah pulang pun. Ana, ole bae sebenarnya. Nggitu kole ngasang ase kae daku. Ase ata teti piring. Weta ata tene be musi. Ama nga keta ya, ata tema molor ne mabisi. Itu taranggo anak. Maya ne maya, te maya nata satu baru si. Porong ne laki paras kepi ana memang kira. Dopo koya balik kaki. Itu tarang toer bola hoa tuaka minta maaf. Abi. Tua keterik ya. Ter. Inung de itu aku tong de. Kacau mala ya. Apa ke Bitcoin, apa ngasanga? Reklame dan sepalsu. Iyo. Ne hawa eme hitu ma. Aya, dite ole te hoga. Heket iye. Hekok ngasang so. Bilang laku, bilang liha lite. Oh, kali ya, cemol ga. Jadi ya, yang bilang dite ngasanga, ma. Ole maya bunga, maya riket aga kok kami. Gitu kole apu du cai kami. Leo tera bilang ngasang anak le mende. Ma, asli itu de. Tu kita manga ya sekali pati bania ngasang anak le mende. Memang kami kolea leo tende tuka mese kami leo joreng kita tuka koe kami. Aya, begitu cai kami, suruh dia. Begitu kole cai kami, jadi ya, toe dolo toha kapu dia. Oh, ngasanga mata dia ta. Lain kita ya, rauta hote koe kami. Aina-aina ngalis. Cukup nare. Maten gitu ise manusia. Kan cai kami ngasanga, ase kae ngasang mana. Empales. Tutung de ngasang de maya. Todo ago ce. Sama keta ni bawa kapas bobo lo. Dengan de hotel ami kole ma. Oh, kaing na tulang kami na ite dengan kabuang na kalite. Tutu tiba minte ca lewa tiba ya ikadu koen. Bigas, kembali kole lagi ada coko. Aya bigas anak kota conengan, ada mende. Do maya, pai tadi pun pakai air permainan, baru kita terluar. Aya kita tahu ini, Pak. Jadi ya, kekep te manga ya, lecet. Bawa kikoi, ma, bawa tok kami. Aya bawa kirami, ngasang anak le mende ata temolong. Kalau mau cerita, riket ngasanga pati dai ngalis, kangenga. Bita sadarian, pansi katakan. Ayo mai dami de, tinggi berkagu. Berkagu dua, tinggi kole coki, baca. Ini memang ngasana bagus temolong. Ma, coba mana susah ya lain sih. Bangbang kalau roto. Tinggi tadi angkat. Kota anak kata sua. Larang buat tukang sosok moko. Bobo kena lokom, serang kena ladas. Roma, pati kita tadi lebih ngasa de macam. Ting kita betul. Toe kita berkana mari. Ma, kepo, bukan ata tua. Mamamu sudah pulang pun. Kunci pateng. Itu kan kunci pateng ogo. Jadi ise kaya saksi guna ngasa acara. Tetapi eme ya anak de setika ota i. Toe ngace tuku agu anak pateng one mai. Turunan setika, toe ngace ni anak pateng hitu. Begitu juga sebalik. Pateng dite peang mai, toe ngace ni anak pateng one mai. Jadi ya, toe atas aku saksi kau, toe. Itulah makna pateng. Itu yang gitu sambung nuri cen. Rasa pateng kau de permisi. Jadi behas lu kena jen lu kuat lu kota. Itu de pateng de rusak sina. Gitu. Ca sambung. Ca sambung. Pateng gitu. Sama-sama saksi, ini beda. Nah, itu. Apa kan pateng apa bai? Borok.